Ekoto okilenika ekaropit alosenen o bank account ke. Story time. Hello Gloria, ekakiror Prossy. Adau eŋo ilapio ikanyauni odukone ka. Konye apolor iso iceletaore noi eŋo kede okilenika anu ekaropit. Ebala okilenika ebe ekoto ŋes eŋo acamakini nesi adumunun ekaropit kere alosenen o bank account ke. Ekoto nes eŋo arauni totally submissive anama ke, starting with acamun eka salary alosenen o bank account ke. This does not sit well with me. Konye ebala je arai mam eŋo acamuni, elosi ŋesi apalikin aitac ikai, e rent, agwel inyamat, or taking care of all expenses that come with our marriage. Isomae okilenika aswam. Konye mam eŋo ajeni isirigin idi etacio ŋesi. Konye erai ŋesi so interested nama eka ekaropit. Mam eŋo ajeni anu bo inyo. Ageun agiri eŋo, mam bobo okilenika ekoto aineri kede eŋo. Ebuni nes ore icesan, ililiŋ aililiŋ, egir ainyam. Arai mam icesan, ebuni ore da late. Ebala nesi I am very disrespectful and I'm not obedient. Mam do eŋo ajeni epone lo solving a problem lo. Naarai mam eŋo da arai ready to give up my salary just like that. Does this really make sense?